Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 34. Elihu anatangaza hachi ya Mulungu. Elihu akienderera kunena akiamba, "Sirikizani maneno gangu, h'enwi enye hekima. Nihegerani sikiro, ninwi enye maarifa. Kwani sikiro ni kupima maneno, here viryahu ludhimi luthathazho chakurya. Vikara, nafutsagule garigo karakara. Nafumanye kahi yehu go garigo madzo. Mana Ayubu waamba, 'Mimi sina makosa, ela Mulungu adzaniusira hachi yangu. Idzaho nina hachi, nathalwa kukala ni mulongo. Ranga rangu k'arizikihika, idzaho sina makosa.' Ni h'ani ariye here Ayubu ahendaye kamuv̱udhye here anwaye madzi? Ye anagwirana na ahenda mai, na kunenda hamwenga na athiriri, kwani anaamba k'ahana faidha yoyosi mut'u apatayo kwa kumufwahiza Mulungu. Kwa vizho nisirikizani h'enwi enye ufahamu, Mulungu k'adima kuhenda uthiriri. Iye mwenye nguvu zosi k'ahenda makosa, kwani ni kumuriha mut'u karakara na mahendoge, na kumurihiza kulengana na ngiraze. Ujeri wenye, Mulungu k'andahenda mai, ye mwenye nguvu zosi k'andakombosha hachi. Ni h'ani ariyemwika kuimirira dhunia? Ni h'ani ariyemuhenda mutsundzi wa urumwengu wosi? Kala haringakala kusudhira Mulungu, naye akausa rohoye na muhuyewe, anadamu osi mangangamika hamwenga, at'u osi mangauya mitsangani. Kala una ufahamu, sikira neno riri, sirikiza go nimalago kunena. Vidze mut'u adziyemena hukumu ya hachi anadima kuthawala? Vidze undamuhukumu mut'u mwenye hachi na nguvu? Mulungu nde amwambiraye muthawali, 'K'una mana,' na kuaambira vilongozi, 'Ninwi mu athiriri.' Ye k'aapendelea abomu, hedu kuajali mathajiri kuriko akiya, kwani osi ni kazi ya mikono ya kwakwe. Ni kufa ghafula usiku wa manane, at'u ni kuthukuswa na kufa, na mashujaa ni kuuswa hasio mukono wa mut'u. Kwani matsoge ganalola ngira za anadamu, anaona kila hathua mapigayo. K'ahana hat'u henye kiza kinji, hariho ahenda uthiriri manadima kudzifitsa. Kwani iye k'amala kumuchunguza mut'u zaidi, ndizho ye mut'u ende mbereze akahukumiwe. Ye ni kuanonga-nonga enye wadimi hasio kuachunguza na kuika at'u angine hat'u hao. Kwa kukala anagamanya mahendo gao, ye ni kuapendula na usiku na makanongwa-nongwa. Iye ni kuapiga kwa uthiriri wao mbere za kila mut'u. Kwa kukala maricha kumuthuwa, k'amagwirire ngiraye hatha mwenga. Mahenda kiriro cha akiya kikimufikira, naye akisikira kiriro cha atsui. Ela Mulungu akinyamala, ni h'ani adimaye kumuhukumu? Afitsaho usowe, ni h'ani adimaye kumulola? Ye analola mudamu na taifa karakara, ili asiyemugoha Mulungu asithawale, hedu kuaikira at'u mihego. K'akuna mut'u ariyemwamba Mulungu, 'Mimi ni mukosa, ela sindahenda dambi kaheri. Nifundisha go nisigogaona, kala nahenda makosa, sindavihenda kaheri.' Vidze Mulungu andarihiza here uhendzazho uwe, kuno udzakahala kuthubu? Lazima uwe utsagule, si mimi. Kwa vizho nena cho umanyacho. At'u enye ufahamu na at'u enye hekima mandionisikira mandaamba, 'Ayubu ananena bila kumanya, manenoge k'agana ufahamu.' Ela Ayubu andajezwa hatha mwisho, kwa kukala majibuge ni here ga mut'u muthiriri. Mana anangeza uasi dzulu za dambize, anapiga makofi kikamuv̱udhye kahi yehu, na kungeza manenoge kinyume na Mulungu."